Kitabu cha Nyakati wa Kwandza, muryango ni wa 24. Makundi ga alombi. Gaga ndo makundi ga ana a Haruni. Ana a Haruni were ni Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari. Ela Nadabu na Abihu mafwa kabila babiyao kufwa, na k'amakalire na ana, kwa vizho Eleazari na Ithamari makikala ndo alombi. Kwa kusaidiwa ni Zadoki wa lukolo lwa Eleazari na Ahimeleki wa lukolo lwa Ithamari, Daudi waapanga o at'u a lukolo lwa Haruni kulengana na kazi zao. Kwa kukala kwapatikana vilongozi anji kahi za lukolo lwa Eleazari kushinda kahi za lukolo lwa Ithamari, maapanga o at'u a lukolo lwa Eleazari kahi za makundi 16, ela lukolo lwa Ithamari makigazhwa makundi manane. Maagazha kwa kupiga kura, bila upendeleo, kwani here hana abomu a ho hat'u haeri na ahumiki a Mulungu kahi za lo lukolo lwa Eleazari na lukolo lwa Ithamari. Mahala nyumba mwenga kula kwa Eleazari, na nyumba mwenga kula kwa Ithamari. Bai, muori Shemaya mwana wa Nathaneli, Mulawi, waandhika madzina gao. Wahenda vivi mbere za muthawali na abomu, na mulombi Zadoki na Ahimeleki mwana wa Abiathari, na vitswa zha nyumba za alombi na za Alawi. Kura ya kwandza yamugwerera Jehoyaribu, ya hiri ikimugwerera Jedaya, ya hahu ichenda kwa Harimu, na ya nne ikigwa kwa Seorimu. Ya tsano yamupata Malikija, ya handahu ichenda kwa Mijamini, ya fungahe yakwenda kwa Hakozi, na ya nane ikima kwa Abija. Ya chenda ikigwa kwa Jeshua, na ya 10 kwa Shekania. Ya 11 yamugwerera Eliashibu, na ya 12 ikimugwerera Jakimu. Ya 13 yamugwerera Hupa, na ya 14 ikimugwerera Jeshebeabu. Ya 15 ikimugwerera Biliga, na ya 16 ikigwa kwa Imeri. Ya 17 yagwa kwa Heziri, na ya 18 ikigwa kwa Hapizezi. Ya 19 yamupata Pethahia, ya 20 ikimupata Jehezikeli. Ya 21 ikigwa kwa Jakini, na ya 22 ikigwa kwa Gamuli. Kura ya 23 yamugwerera Delaya, na ya 24 ichenda kwa Maazia. Vivi ndizho marizhopangwa mahumike kahi za nyumba ya Bwana, kulengana na mulongozo mariwoikirwa ni mukare wao Haruni, karakara na arizholagizwa ni Bwana, Mulungu wa Iziraeli. Alawi angine. Angine a mbari ya Lawi were ni Jehidea wa lukolo lwa Amuramu, kukirira kwa Shubaeli. Ishia were ni wa lukolo lwa Amuramu, kukirira na Rehabia. Ishia were ni kilongozi wa ana a Rehabia. Jahathi wa lukolo lwa Izihari, kukirira kwa Shelomothi. Ana a Heburoni: Jeria were ni kilongozi wa nduguze, Amaria were ni mwana wa hiri, Jahazieli mwana wa hahu, na Jekameamu mwana wa nne. Shamiri wa lukolo lwa Uzieli, kukirira kwa Mika. Zakaria wa lukolo lwa Uzieli, kukirira kwa Ishia, nduguye Mika. Ana a Merari were ni Mahili na Mushi. Mwana wa Jaazia ni Beno. Ana a Merari mariozhalwa ni Jaazia ni Beno, Johamu, Zakuri na Iburi. Ana a Mahili were ni Eleazari, ambaye k'apatire ana a kilume, na Kishi. Mwana wa Kishi were ni Jerahimeeli. Ana a Mushi were ni Mahili, Ederi na Jerimothi. Aa ndo mariokala Alawi kulengana na kolo za babi zao. Aa nao mapiga kura here marizhohenda o ndugu zao a lukolo lwa Haruni. Zo kura mazipiga mbere za muthawali Daudi, Zadoki, Ahimeleki, na o vitswa zha kolo za alombi na za Alawi. Zo kolo za abomu zahalirwa karakara na za athithe.